Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Конникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ Кун Кенешысь депутатъёс Дэриын ужазы. Отын Кун Кенешлэн нуналэз ортчиз. Кыӵе ужпумъёс ӝутэмын вал но маин пайдалыко луэ таӵе ужан радлык? Сьӧлта ёросысь Выль Монья гуртысь шоръёзо школа удмурт кылэз дышетонъя ёросын валтӥсез луэ. 10 школаос пӧлысь анай кылэз витяз дышето. Анайлэн нуналэзлы сӥзьыса, Вотка ёросысь Кукуи черкогуртын адӟытон усьтӥзы. Люказы керттӥськыны, пужъятӥськыны яратӥсь анайёслэсь киужъёссэс. Туннэ Кун Кенешысь депутатъёс Дэриын ужазы. Отын Кун Кенешлэн нуналэз ортчиз. Кыӵе ужпумъёс ӝутэмын вал но маин пайдалыко луэ таӵе ужан радлык, тодӥз Юргис Алексеев. Нырысь Кун Кенешысь депутатъёс трос нылпиё семьяе вуылӥзы. Маин улэ туннэ трос нылпи вордӥсь семья, кыӵе солэн сюлэмшугъяськонъёсыз? Ваньзэ сое депутатъёслэн асьсэлэн адӟемзы-кылэмзы потӥз. Та семьяын вить нылпиоссы. Туэ выль юртэ выжизы. Сыӵе луонлык кылдӥз элькун лэсьтӥськыны субсидия висъямен. До этого мы жили, маленький домик. Жилая площадь была всего 15 квадратных метров. Поэтому сейчас для нас это очень шикарный вариант. Туннэ ваньмыз радызъя мынэ кадь, нылпи пособиез гинэ туж ичиесь, ӝожтӥське трос нылпиё анай. Собере депутатъёс ужзэс азьлантӥзы ёрос культурая юртын. Ёрос но гурт поселениослэн кенешъёсысьтызы депутатъёсын ӵош. Нош вераськыны, кенешыны вань ма сярысь. Котькуд ужпум шоры учконъёс пӧртэмесь: Кун Кенешлэн, ёрос кенешлэн но гурт поселениысь кенешлэн. Татын кенешыса, вераськыса огкыл шедьтоно, пусйизы калыкен быръемъёс. Собере Дэри ёрос Ижкарлы матын луэмен трос сюлэмшугъяськонъёсын пумиське. Татчы трос калык лэсьтӥськыны тырше, трос коттеджъёс, сад-бакчаос, гаражъёс, трос сюлмаськонъёс музъемъёсын герӟаськемын. Музъемъёсмы но вань, ум быгатӥське сое кутыны, даже, шуом, тани пинал специалистъёслы ик, кудзэ туннэ учком проектэз. Кытысь со музъемез сётыны? Но кытысь? А музъемъёс буш уло. Сое, наверно, калыкез но сюлэмшугъяськытэ, кызьы озьы асьмелэн музъемъёсмы вань, а нылпиосмылы уксётэк басьтыны ум быгатӥське. Ваньзэ сое лыдэ басьтыса, Дэри ёрос нимысьтыз инлык басьтон сярысь мылкыдзэ вера. Ёросысь депутатъёс чакламъя, со понна элькун бюджетын нимысьтыз коньдон чаклано, но ужпум рос-прос эскеремез кулэ каре на. Пумиськонын ӝутэм мукет ужпумъёс сярысь но кенешонъёс ортчылозы на. Нимысьтыз вераськон мынӥз катъёслэн быдэсъяськемзы сярысь. Кун Кенешысь депутатъёс табере ар ӵоже соосъя мониторинг ортчытозы. Йылпумъянъёс но калыклэн дэмланъёсыз вылэ пыкиськыса, катъёсы воштон-ватсанъёс пыртэмын луыны быгатозы. Та пумиськонъёс сёто всё равно кыӵе ке но, шуом, толчок, чтобы ещё большегес ужаны катъёс бордысен, постановлениос, кудъёссэ кутэ правительство, учкыны, кызьы со ужаське. Ужез пайдалыкогес карон вылысь ужъёс нимаз комиссиосъя азьлантӥськизы. Таӵе ик нуналъёс азьланяз мукет ёросъёсын но ортчылозы. Нош вуоно толэзе элькунысь гурт поселениосысь но ёрос кенешъёсысь вань депутатъёсты Ижкаре люканы чакламын. Юргис Алексеев, Светлана Буланова, «Мынам Удмуртие» телеканал. Киясаын физкультурая но тазалыкез юнматонъя центр пуктыны чаклало. Та ӵектос ёрослэн вуоно арлы бюджетэзлэн проектаз пыртэмын. Матысь аръёсы ёросын эшшо кӧня ке выль мерлыко юртъёс лэсьтӥськыны кулэ. Вуоно арын кутско стадион лэсьтонлы ужкагазъёсты дасян. Куинь ар ортчыса, Киясаын нырысьсэ элькун гужем гурт шудонъёс ортчытозы. Чакланъёс вань ёрос центрын бассейн но лэсьтыны. Та ужъёслы бадӟым люкетэз коньдон валамон лыктоз элькун бюджетысь. Но интыысь коньдэт но палэнэ уз кыльы. Соин ик али бадӟым саклык висъяське ёросэ уногес инвесторъёсты кыскыны. Инвесторъёс лыкто, разные направления, вот птицефабрика пуктыны медо, значит, экологически чистый продукция пуктыны медо, в общем, аэродромозь вань проектъёс. Но всё ещё как-то со это вот учкиське в рабочем порядке. Корка пыронзэс пусйизы, нош табере гуртазы кынмыса пуко. Секыт учыре сюризы туннэ Дэри ёросысь одӥгаз выль юртын улӥсьёс. Отчы соос ар талэсь азьвыл пыризы. Но та дырозь ӧвӧл на газзы, шунытсы но пӧсь вузы. Тужгес курадӟо нылпиосын семьяос. Малы сыӵе югдур кылдӥз но ку сое тупатозы, тодӥз Роман Вагинов. Сегодня опять воду с утра отключили, но сейчас включили. Видите, даже боимся за котёл, а вот моя плесень. Вот она растёт. Татьяна Потапова кузпалэныз та квартирае туэ толшор толэзе выжиз. Со дырысен номыр ӧз воштӥськы, юртын кезьыт, пӧсь ву но газ ӧвӧл, кезьыт вуэз но ӵемысь уг луы. Юртэз 14-тӥ арын ӝутӥзы, вошъяськиз лэсьтӥськись компания но, солэн кузёез но. Ужъёс проектэз чаклатэк лэсьтэмын. Вот я детей уже, наверное, месяц не мыла. Мы ездим к бабушке мыться или, допустим, к знакомым в город ездим мыться, потому что в туалете очень холодно. Мы сейчас все переехали в одну комнату, забились, включили обогреватель. Ну, вот так вот живём. Мы купили квартиру в этом доме по молодой семье, по программе «Молодая семья» в 2014 году, получается. И, то есть, мы этот дом не выбирали, это администрация нам предложила. Шуныт сётӥсь сӧзнэт но янгышъёсын бичамын, шуо ӧнерчиос. Озьы трубаос вискы насосъёс пуктоно. Соос ӧвӧл бере, пӧсь ву вылӥ этажъёсы уг вуы. Зэмос тол но кезьытъёс вуизы ке, татысь температура 0 градусозь усьыны быгатоз. Вопрос по отоплению, он стоит, мы его решаем, и в том числе по пуску газа в данный жилой дом. Вопрос будет решаться определённо силами застройщика. Вопросы будут решаться по пуску газа и по отоплению. То есть это ЗАО «Линэкс» организация и организации, которые находились на субподряде. Ужпумез сэрттыны-пертчыны интыысь кивалтӥсьёс но лэсьтӥськисьёс вуоно толэзьлэн шораз малпало, со вакытозь насосъёс пуктэмын луозы. Туннэ эскериське газэн кылдэм югдур но. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Террорлы пумит. Египетын но Парижын луэм терактъёсын быремъёсты буре ваён акция ортчиз туннэ Ижкарын. Ужрадэ пыриськыны быгатӥз котькуд мылкыд карись, но тросгес лыктӥз егит калык. Соос люкаськизы Ижкарысь нылпи творчество юрт вӧзысь «Прощай, оружие» синпелет доры. Чус улыса бере буре вайизы терактъёсын кулэмъёсты. Озьы секыт адӟонэ шедемъёсын артэ луэмзэс возьматӥзы. Сюсьтылъёс ӝуатӥзы но скульптура азе сяськаос понӥзы. Ижкарын та синпелетэз пуктӥзы 3-тӥ куарусёнэ. Памятникез усьтон терроризмен нюръяськон нуналлы тупатэмын вал. Тыметъёс, тыос йӧэн шобырскизы ни, но со вылэ потыны дыртоно ӧвӧл, шуо ӧнерчиос. Йӧлэн зӧкталаез 7-9 сантиметр луыны кулэ. Нимысьтыз саклык висъяно нылпиослы, соос йӧ вылэ пырыны быгатозы. Соин ик пиналъёс пӧлын валэктон уж нуоно, кышкыттэмлык сярысь верано. Вуос вылын йӧ али гинэ кылдӥз, нош отысь трос чорыгасьёсты адӟыны луэ ини. Соин ик шудтэм учыръёс луон пумысен кышкытлык кылдэмын. Спасательёс таӵе вакытлы дась, но соос вань вуосын дежурство нуыны уг быгато. Соин ик кышкыттэмлык сярысь адямиос асьсэос малпаськыны кулэ. Нырысь ик нылпиос пӧлын валэктон уж нуоно, шуо ӧнерчиос. Йӧ вылын шудтэм учырез адӟиды ке, 01 номеръя жингыртоно. Мобильной телефонысь 112 номеръя. «Ижкар калык маршрутъёс» нимо проектэ пыриське. Со улсын карын улӥсь котькуд адями транспортлэсь ужамзэ умойгес каронъя ӵектон-дэмланъёссэ вераны быгатэ. Кызьы Ижкарын калыкез нуон-ваёнэз пайдалыкогес, ӟечлыкогес радъяно? Та юан кивалтӥсьёсты но, ӧнерчиосты но сюмаськытэ. Кинлэн та ужпумез сэрттыны-пертчыны дэмланэз вань, со нимысьтыз сайтэ пырыса, малпанъёссэ гожтыса кельтыны быгатэ. Соос понна куаразэс сётозы мынӥсь-ветлӥсьёс. Тужгес но трос куара люкам ӵектонъёс кар администрацие келямын луозы. Сьӧлта ёросысь Выль Монья гуртысь шоръёзо школа удмурт кылэз дышетонъя ёросын валтӥсез луэ. 10 школаос пӧлысь анай кылэз витяз дышето. Уж азинлыксы сярысь Валентина Русаевалэн ивортоназ. Сьӧлта ёросысь Выль Монья школа удмурт кылэз дышетонъя инлык куинь ар талэсь азьло басьтӥз. Дышетон инты но юнме шорысь быръемын ӧвӧл. Анай кылэз отын нырысетӥ классысен 11-тӥ классозь дышето. Озьы ӟуч пиналъёс но али тросгес кыстӥськыны ӧдъязы ни удмурт кылэз дышетыны. Тросэз нылпиос, ну, валало, но соос ваньзэ мынэсьтым верамме уг валало. Соин ик сыӵе шуг-секыт кылдэмын бере, та опорной школая ужанмы юрттэ милемлы пӧртэм ужрадъёс ортчытыны, огазе люкаськыса, конечно, одӥг целез, одӥг программаез. Чапак удмурт кылъя дышетӥсьёс али анай кылмес утён ласянь тужгес но бадӟым уж нуо. Пӧртэм конкурсъёс но пумиськонъёс пиналъёслы но тунсыко луо. Кемалась ик ӧвӧл Агрыз ёросысь Омга школаын литературалэсь арзэ йылпумъясь ужрад ортчиз. Удмуртилэсь данзэ отын утьыны Выль Монья школаын дышетскисьлы оскизы. Ас калыкъёстэ мукет палъёсысь кулэ тодыны умой, кызьы астэ тодӥськод, малы ке шуоно со одӥг кадь, одӥг семья кадь. Татарстанын ортчем ужрадын куинь пӧртэм кылъёс чузъяськизы. Маша Чужегова отын аслэсьтыз кылбурзэ лыдӟиз. Вормисьёс радэ ӧз шеды, но таӵе пумиськонъёс тросэзлы выль инвисъёс усьто. Удмурт луэмез азьпал улоназ юрттыны кулэ Максим Жигаловлы но. Мон военный луыны ни дасясько но, военный луи ке уга, мыным удмурт кылын лыдӟиськыны некин уз люкеты, а произведениос весь, весь выль кылдо, и соосты лыдӟем понна мынам потэ удмурт кылэз тодэме. Кылэз тодэм нянь уг куры, шуо. Сьӧлта ёросысь Выль Манья шоръёзо школаын куинь ар талэсь азьло мытэм ужзы матысь дыре но палэнтэмын уз луы. Урокъёсын сяна, анай кыл чузъяське туннэ кружокын, школаын, «Дарали» ансамблязы. Школаысь ӟуч пиналъёс но удмурт кылын тросгес тунсыкъяськыны кутско. Валентина Русаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шутэтскон нуналъёсы «Семьялэн летописез» нимо йӧскалык куспо фестиваль ортчоз. Сое удмурт егитъёслэн «Шунды» огазеяськонзы кыкетӥ арзэ радъя. «Дзержинец» лагере шаерысьтымы пӧртэм выжыысь дас егит семьяос люкаськозы. Анай-атайёс но нылпиоссы. Соос понна узыр программа дасямын. Бигер семья, еврей семья, удмуртъёс, ӟучъёс но немец семьяос. Ваньзы соос дырыз дыръя лэзизы заявка но сюризы милям фестивалямы. Котькудӥзлэн вань нылпиоссы, озьыен луоз программа анайёслы, атайёслы но нылпиослы нимаз программа. «Волшебные руки мамы». Анайлэн нуналызлы сӥзьыса, Вотка ёросысь Кукуи черкогуртын адӟытон усьтӥзы. Культура юртэ люказы керттӥськыны, чильпаськыны, пужъятӥськыны яратӥсь анайёслэсь киужъёссэс. Пыр-почгес таяз адӟытонамы. Кукуи гуртын улӥсь нылпиос паймыса учко адӟытонэ поттэм арбериосты. Мар но ужаны уг быгато вылэм гуртазы улӥсь анайёс но песянайёс. Нина Глушковалэн нунокез песянаеныз ушъяське. Делает вышивки. Добрая. И ещё, наверное, вкусно готовит, да? Да. Как мило. О, как особенно вкусно. Пироги. Песянаезлэсь киужъёссэ со ӟеч тодэ, солэн керттэм пыдвылъёсыз тужгес ик шунытэсь, шуэ пияш. Адӟытонэ поттэм киужъёсты учкыса, син азе пуксе кузёезлэн корка пуш дуннеез но. Котькытчы, котькин доры пыр, одӥг кадь басьтэм арбериос. Нош кин ке доры пыриськод ке, кинлэн сыӵе киыз ужа, мынэ, соослэн корка пушсы вообще мукет. Учкиськод, татын пужъятэмъёс, куэм арбериос, туж чебер, ваньмызлэн кадь ӧвӧл. Собере сое нылпиослы но ведь со, кызьы шуод ай, возьматыны, возьматӥськом, кызьыгес лэсьтыны кулэ. Анайлэн нуналызлы сӥзьыса, Кукуи культура юртын гуртысь анайёслэн но песянайёслэн киужъёсынызы адӟытон нырысетӥзэ радъязы. Соин ик пыриськисез трос ӧвӧл, азьпалан ужрадэз паськытгес ортчытыны малпало. Нырысьсэ лэсьтӥськом сыӵе выставка. Но мой мукет аре тросгес луозы. Ум ведь тодӥське, мар соос доразы пырало. Вот таре адӟиськом асьмелэн синмынымы, что соос доразы тэк уг пуко шуыса, киужъёс ужало. Керттэм йыре пононъёс, пужъятэм ӵушконъёс, чильпам арбериос. Ваньмыз пӧрмытэмын кышномуртъёслэн зарни но шуныт киосынызы, вань яратонзэс но шунытсэс сӥньысэн ӵош итыса. Машина уг ужа уго, киын лэсьтӥськод, сюлэмдэ сётӥськод со уже. Чебергес мед луоз, шунытгес мед луоз шуыса. Та выллем адӟытонъёс возьмато: ужын но гурт котырын сюлмаськем сяна, анайёсмы дыр шедьто на асьмелэсь улонмес яркытгес, шунытгес но чебергес карыны. Светлана Конькова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.